Мегьарамдхуьруьз хъфинал зун гьамиша шад я. Шад жеда зун генани жуван халкь, багърияр, ярар-дустар, шаирар, композиторар акурла, абурухъ галаз гуьруьш хьайила. Фад-фад зун акъатзавай кӀвал шаир Къадир Рамазанован кӀвал я. Къенин юкъуз шаир Къадир Рамазанов квел машгъул я? Къадир Рамазанович, къенин алай девирдиз килигна вахтунда шиирар кхьиз, месела, заз ашкъи авач. Са касдиз, ни касдиз, вуч паталди килига, вуч паталди килига. Куьне гьабуру исар кутуна килига. Чун шиир хвена ава. Уьмуьрдикай, инсанрикай, гьикьван лагьайтӀани, уьмуьр уьмуьр яз физва. Хъсанвилер, писвилер аватӀани, чи тарихдиз гъил вегьена кӀанда, инсандин дуван жагъ, гьелбетда, патугайвилер гзаф я. Абур вахтуналди хьун лазим я, гьакӀ хьайила чна чи яратмишунрин кӀвалах хьун лазим я, чна чи халкьдиз къуллугъ авун лазим я, чна чи халкь ашкъиламишдай шейэр яратмишун лазим я. ГьакӀ хьайила шаирдиз вахтуниз килигна руьгьдай аватдай, вахтуниз килигна, са ихьтин ятӀани нукьсанриз килигна, кьулухъ акъваздай, халкьдин вилик кваз фин лазим я, уьмуьрдихъ галаз. Гьелбетда, гележег, гьелбетда, хъсан хьун лазим я. Гьаниз килигна, ашкъиламишдай шиирарни хьана кӀанда, вахтуниз килигайбурни хьана кӀанда, умуд кутадай, халкь умудлумишдай гележегдихъ вичин, лезги халкьдин культура хкажуниз, уьмуьр хъсанаруниз, гьадан шадвал, ам артухаруниз куьмек гун лазим я шаирди. ГьакӀ хьайила шиирарни, гьа исятда яратмишунрин шиирарни гьа адаз талукь хьун лазим я, жуван халкьдиз, жуван халкьдин культурадиз, руьгьдиз. КӀелна хъсан тир и шиирар. За кӀелда ваз цуькверикай са. Цуьнерай экъечӀзава цуьквер тарар хьиз бицӀи, ванерай экъечӀзава цуьквер цвар хьиз хци, живерай экъечӀзава цуьквер нурар хьиз чими, экъечӀзава гуьрчегвилин аскер гьуьлерайни деринн. Вучиз, вучиз лагь ийизва хирер куьне чилел зи? МичӀи яни, ламу яни чилик, рахух зав, цуьквер. Дар яни, сугъул яни аник, рахух зав, цуьквер. Алгъурна такабур кьилер, киснава, киснава цуьквер. Кьилерай гатазва хару, экъечӀзава цуьквер. Кузва аязди, хазва терс гару, экъечӀзава цуьквер. Куьне вуж патал къачузва азаб, рахух зав, цуьквер. Ашукь яни чал инсанрал гзаф, рахух зав, цуьквер. Алгъурна такабур кьилер, киснава, киснава цуьквер. Ашукь яни ракъинал, цавал, тамашин гъетеривди физ. Белки гъизватӀа куьне шадвал инсанриз, гуьрчегвал чилиз. Пехил яни булутрал кьакьан, сирнавдай бушлухра генг. Белки куьне кьамлухриз накьан гъизватӀа нехишар къешенг. Белки алемдиз инсанар жеди куьн гьана гваз атир, беневшаяр, къашар, алванар жеданзавай халкьдин хатир. Орденар хьиз ашкъидин гузва жаванди куьн ярдиз вичин, якъин куьн чахъ инсанрихъ кузва, жумартвал вуч я куь рикӀин. Гьавиляй кӀанди куьн нурариз, акъвада са саат пӀиер, гьавиляй пакаман ярариз, тамашда куьн хкажна кьилер. Кьилерай гатазва хару, экъечӀзава цуьквер. Аязди куз, хаз терс гару, экъечӀзава цуьквер. Яна чаз инсанриз далу, экъечӀзава цуьквер, гуьрчегвилин аскер. Анжах цуьквер я им, чак умуд кутазва. Цуьквер, гьар са кӀалди гьамиша инсан, инсан, мад вуч хьиз килигна, вучиз гьалда уьмуьрни. Чаз кӀанзавай уьмуьрни цуьквер хьиз, гуьрчег тежен цуьквер хьиз, гьамиша гьикьван татугайвилер хьайитӀани, экъечӀин анжах инсанар патал, инсанар шад хьун патал, инсанриз хъсан атир гун патал, инсанар дири хьун, инсанар цӀийи хьун патал, инсанар муьгьуьббатдин, ашкъидин уяхарун патал. Йисар, йисар, куьн гъетер хьиз, гьейран хьана экъечӀзава зи дагъларин ислягь нурлу уьлкведал. Йисар, йисар, куьн цуьквер хьиз, карван хьана экъечӀзава зи дидедин азадвилин уьлкведал. Куьне тазва чаз азизбур, бахтар, гатфар, няметар, куьне гъизва пагьливанриз, мерд инсанриз шадвал, садвал, девлетар. Гьар йис къадам я са зи халкьди пакадиз авур, гьар йис къеле я са зи халкьдин къастуни, къудратди къачур. Чна фу, къафун гьасилзава, дири ийиз, цӀийиз инсан, чна тергзава чилелай зулум, завал, каш, мекь, гьижран, чна гъетер багъишзава цавариз тергиз мичӀивал, чна гьуьлер багъишзава къумлухриз, цуьк акъудрай кӀанивал, чна шегьерар хкажзава, вацӀар туькӀуьрзава, рагар туькӀуьриз никӀер, рекьер туькӀуьрзава, чна берекат, девлет кӀватӀзава уьлкведиз, уьлкведиз жуван. Чаз кӀанда, чаз кӀанда вун, эй дирибаш, зегьметчи инсан. Чна кьецӀилдаз рагъ багъишзава, къуй чими хьуй, инсан я. Чна гишиндаз фу багъишзава, къуй дири хьуй, инсан я. Чна дустариз вар ахъайзава, атурай, ацукьрай суфрадихъ, кӀвале хьиз, кӀвале хьиз чпин. Чаз бубайри чирна гьуьрмет ийиз инсандиз, чаз бубайри чирна девлет ийиз ватандиз. Йисар, йисар, гьахь азизбур зи шад кӀвализ, багъри касдин рикӀиз хьиз. Йисар, йисар, гьахь тежер хьиз, зи куьнидиз шуьрбетар гваз, девлетар гваз, ислягьвилин суьгьбетар гваз, гатфар галаз, берекатлу гатар галаз, саламар лагь икрамри хуьруьз зи. Лезги намус инсанвилин терез я, ам са нур хьиз хвенай виле бубайри. Виждан яз чи фу гьасилдай терез я, ам рикӀе аваз душман тергнай рухвайри. Лезги намус элдин къудрат гуьзгуь я, ам квахьайди халкьдиз виляй аватда. Намус багьа вижданлу кас лезги я, намуссуз инсанвиляй акъатда. Лезги намус шагь я гьар са межлисдин, ам авайла низам жеда кӀвалени. Гьахъ дуван я, зиндан я ам иблисдин, намус квай кас агъа я гьар кимени. Намус квачир бармакни кьифтени, лугьуз гьикьван тарсар ганай бубайри. Алчах касдихъ намус жедач зерени, ви кьил тӀарда адан пичӀи тубайри. Эдеб-гьая квадарна шумуда, эгьли касдиз гьуьрметзавач кимелни. Эй, жаванар, рикӀяй бедвал акъудур, дамахмийир бажгъан хьтин кьилелни. Намус михьиз алатна ви рикӀелай, савдагардин жибинда пул гьатайла, фугъаради нагъв алахьиз вилелай, зикирзава гъамар рикӀ атӀайла. Эй, инсанар, лезги намус михьиз хуьн, ам пайдах хьиз кьадин тик кьилел чи. Намуссуз кас хуьре-киме негьин, инсанвилиз девран кутан чилел чи. Рекьихъайла улкъвед инсандиз, эхи тартин еке бегьер гидайвал, кар ийимир гъуьжеви жедай виждандиз, хуьруьн кимел кьил вине аваз фидайвал. Ни гъана лагь, дерт, хажалат дуьньядал, бахтлу яни руфуна фу авайди, гьихьтин либас алукӀнана гьаядал, итим яни гьар кас бармак алайди. Фу ганани на есирдиз кимелай, рекьизвайди акъуднани уьлендай, гьикьван кӀватӀна берекатар чилелай, шумудра гум акъудна на туьфендай. Цал эцигнан кьерен къайи къунцикай, тар акӀурнан на сефер чи рикӀе аваз, тӀал секинриз хьаначни ви мецивай, юлдаш хьанан намерд инсан рекье аваз. Вуч тазва лагь дуьньядал на кеф чӀугур, рехъ тазвани, багъ тазвани бегьерлу, етим яни вун дарвални мекь акур, я тахьайтӀа гъуьлягъ яни зегьерлу. Авунани хийир-дуьа чарадаз, рак ахъайнан йифиз рекьин мугьмандиз, я тахьайтӀа такабур кьил цава кьаз, азаб ганан на нек гайи инсандиз. Къани чандик чарадан фу гьарамдиз, гьихьтин тӀарвал гана жуван архадиз, Шумудан кьил элкъуьрна на тӀарамди, кьуьзуь инсан кьабулнани буба хьиз, килиг садра жуван рекьин эвелдиз, хъсанни пис аякьван тупӀалай, ухшар яни ви уьмуьр са гъезелдиз, ваз хабарсуз кьатӀдай сада юкьвалай. Гьахьтин нурар ухшар я хьи вацӀариз, каф винелаз какахьзавай гьуьлерик, сагъвал тӀалаб, алхиш ая гъуцариз, гьерекат хьуй чи къеневай рикӀерик. Фелек, валай рази я зун, шаирвилин пай гана заз. КӀеве гьатна, эверайла, на куьмекдин гьай гана заз. Фелек, валай рази я зун, мекьи чӀавуз рагъ гана заз. Зун къужахда чӀехи авур диде хьтин дагъ гана заз. Фелек, валай рази я зун, чар булахрай яд гана заз. Гатфарихъ гад-гатукьни зул виш няметдин дад гана заз. Фелек, валай рази я зун, чинал экуь вил гана заз. Хъсанни пис чара ийиз, гьахъ алцумдай кьил гана заз. Фелек, валай рази я зун, дуьнья твадай рикӀ гана заз. Мекерал лаз алатӀани, жегьил руша цуьк гана заз. Фелек, валай рази я зун, лезги чӀалай тӀвар гана заз. Зи несилдиз мани лугьур устадвални тар гана заз. Къадир Рамазанован руш Бахтавара, гада Раида, абуруни шиирар кхьизва. Чи газетдиз гьамиша абуру кхьенвай шиирар акъудзавайди я. Зун гьар абурун кӀвализ фейи вахтунда заз абуру чпин цӀийи шиирар кӀелиз, чпин дафтарар къалуриз жеда. Исятда ша чна абурухъ яб акалин. Вуч кхьенватӀа, гъвечӀи шаир. Шарвили. Шарвили лезгийрин пагьливан я, Шарвили лезгийрин къагьриман я. Шарвилиди лезгияр хвена душманрикай, Шарвилиди лезгияр хвена пашманвиликай. Вун лезгийрин дамах я, Шарвили, вун лезгийрин пайдах я, Шарвили. Вуна лезгийриз чирна кьегьал жез, гьакӀни лезгийриз чирна инсан жез. Ихва, гила кӀела кван вуна кхьенвай шиир гьихьтин ятӀа чаз. Гатфар. Гатфар атана, къушар хтана, сар цӀайлапанар ягъиз, цавар хана, къацу я чуьллер, махпур алукӀна, экъечӀна цуьквер, атир галукьна, дидейриз багъда авахъ кӀвалахар, гзаф я дагъда къайи булахар. Бахтавар, вич кӀела кван. Бу чуьллерани салара, гуьзел къацу багълара, къацу векьин арайра яру цӀаяр аквада, килигайтӀа цуьквер я, пешер адан къацу я, ранг хьтин яру я, цларни хьтин бубу я, пешер къацу вуч яру, хуп гуьзел я чи бубу. Дидеди заз лагьана: хва, вун кьве рикӀин хьайи чӀавуз кимел алад, ви кӀвач къени рекье жеда. Дидеди заз лагьана: хва, вуна майва гъайи юкъуз кимел алад, ви бегьер мад еке жеда. Дидеди заз лагьана: хва, вун сефилди акъвазайла кимел алад, ви дерди-гъам кьезил жеда. Дидеди заз лагьана: хва, вуна гъилер къакъажайла кимел алад, элдиз вакай къизил жеда. Дидеди заз лагьана: хва, вал хузарин луж атайла кимел алад, ви турунихъ кесер жеда. Дидеди заз лагьана: хва, хуьрел чӀулав гуж атайла кимел алад, вакай адаз сенгер жеда. Дидеди заз лагьана: хва, кьуьзуьвални илифдайвал кимел алад, жегьилвили икрамда ваз. Дидеди заз лагьана: хва, хъсанни пис илитӀдайвал кимел алад, кими кьимет эцигдайвал. Дидедин тема гьамиша важиблу ва чилерал сифтени-сифте алай тема я. Абдулху, квевай вуч лугьуз жеда Къадир Рамазанован творчествокай? Квез ам фадлай чидай таниш кас я, шаир яз, хъсан инсан яз. Къадир Рамазанов заз лап институтда кӀелзавай вахтунлай чида. Зун каникулриз хтайла институтдай Филез фена, Аллагькъули лугьудай гада галаз, чи чахъ галаз кӀвалахзавай тир. Гьа чӀавалай заз Къадир Рамазанов чида, почти 54 гьа йисалай. Шаир яз. Гзафни-гзаф муьгьуьббетдикай кхьенвай шиирар гьадан, иллаки заз хуш я. Даже зи рикӀел гилани алама адан шиирар. Къуба патан гуьзел рушар, шуьмягъ кард, тӀавус къушар. Заз гьадан шиирар особенно гзаф хуш я. За Къадир Рамазановахъ галаз санаторияда ял яна санал, гьакӀ хьайила зун мукьва я адан творчестводиз. Бажарагълу шаиррикай сад гьам я, бажи. Гьада кхьенвай ктабар куь кӀвале авани? Къадир Рамазанован ктабрикай захъ ава шиирар авай ктабар. Ахьтин чӀехи, эхиримжи вада кхьей ктаб авач. Гьада кхьей ктаб авач, са ктаб авач. Куьн гьада кхьенвай пьесайрихъ галаз таниш яни? Пьесайрихъ галаз зун таниш туш. Пьесаяр за гъана кӀелнавач. Кхьена лугьузва, авач, захъ агакьай са пьеса. За кӀелнавач. Адан столдин дахалда са шумуд пьеса ава. Са пьеса, заз чизва гьада фад кхьенвайбур. Ну, театрдиз гьабур эле агакьзавач. Вучиз агакьзавач, я вичи ваъ лугьузвани, я... Валлагь, за пьеса кӀелнавач, Къадир Рамазанован. За Къадир Рамазанов, башламишна Кьуьчхуьр Саидалай, вини Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Хуьруьг ТӀагьир, Шагь-Эмир Мурадов, Абдул МутӀалибов, ахпа Шихнесир Къафланов, Байрам Селимов, Ибрагьим Гьуьсейнов, Къадир Рамазанов, багъишламиша, Алирза Саидов, ихьтин шаирар вири за икӀ хьиз гьамиша къиметни гузвайди я. Гьадан творчестводиз алакьунар авай бажарагълу чи лезгийрин рикӀ алай шаир я Къадир Рамазанов. Гьам вич сазни я, вири адаз кхьизва, композиторрин рикӀ алай шаир. Къадир Рамазанован чӀалариз лезги композиторри хъсан музыка теснифнава. Гьасанагъа Мурсалова, рагьметлу Керимхан Бабаева, Камил Муслимова, Халил Халилова, Падишагь Киберова ва маса композиторри. Композитор Халил Халилова ва Къадир Рамазанова саналди яратмишнавай гуьзел манийрихъ халкьди рикӀ алаз датӀана яб акалзава. Эхиримжи вахтара вуч цӀийи музыкаяр кхьенва Халил? Заз чи композиторри, чи шаирри садани бусни яб тагузвай аламатар ава. Заз гьам аламат хьана, вучиз лагьайтӀа Кьуьчхуьр Саидаз садани яб гузвач, Къадир Рамазанов. Кьуьчхуьр Саид заз Аллагьди ганвай инсан хьиз аквазва, за гьадаз сифте яз кхьенвайди музыка. Кьуьчхуьр Саидаз. Са композиторни чи лезгийрин гьадаз кхьенвач. Гьеле авач. Гьеле авач. Зун бахтавар я гьадан гафариз кхьенва. Сифте кхьинвал гьалтнавайвал, вун бахтавар я сифте. Къадир Рамазанован чӀалариз вуч музыкаяр? Къадир Наврузовичан гафариз за сад лагьай кхьизвайди я. Зи рикӀел ама, диде. Аваз. Багьа я. Дидедин образ куьтягь хьанвайди туш, я куьтягь жедайди туш. Икьван форма, образда кхьенва Къадир Наврузовича. Вуч лагьайтӀани гьам кӀимил я захъ. Дидедиз, вучиз лагьайтӀа дидедин образ гьеле-меле, образни ам гуж жедай туш. Диде вуч Ничего, спасибо. Йифизни къарагъзава, кхьизва. Муьгьуьббат галачиз, дуствал галачиз, ватанпересвал ваз жедач. Ваз ви ватан кӀан жедач. Муьгьуьббатдин цӀай кьунва. Муьгьуьббатдин цӀай галачиз Къадир Наврузовичавай кхьиз жедач. Муьгьуьббатдин цӀай галачиз композитордивай кхьиз жедач. Зун гьатна кӀанзава куь пленда, куь есир хьана кӀанзава зун. Ахпа за кхьизвайди махба къадин цан гьава. Чидач заз ам квез бегенмиш жеда. Чун къуй чаз чи есир гьатра, чун къудай чаз далди халкь. Культурадинни шаирвилин арада Къадир Рамазанова са тафаватни твазвач. Маса шаир тиртӀа, югъ атайла вичин ктабрин, шииррин гуьгъуьна жедай, амма ада вири патахъай культура вине кьуна. Алай вахтунда Къадир Рамазанова Мегьарамдхуьруьн райондин библиотекайрин заведующийвиле кӀвалахзава. Ктабдин къадир Къадир Рамазановаз гьамиша авазва. Бес чаз мус жеда адан къадир, мус чаз аквада адан цӀийи ктабар, мус чи вилериз аквада адаз талукьнавай вечерар. Шаирдиз ийизвай хъсанвилер вири адал чан аламаз авуна кӀанда. Адан вилериз аквадайла, адаз ван къведай вахтунда. ГьикӀ лагьайтӀа шаирдин уьмуьр рикӀелай фида, амукьзавайди чилерал анжах адан эсерар я. Шаирдин ктаб гьамиша тарихда амукьда. Пакаман тарихдин чинриз чун къе тамашна кӀанда хъсандаказ гуьзгуьдай хьиз. ГьикӀ лагьайтӀа, пака шушадай, жагъур тийидайвал тарихдин чинар. Чаз къе хьана кӀанда къадир Къадир Рамазанован, гьакӀ ва маса халис шаиррин, композиторрин ва художникрин. Цуьн булах ашукь я ви еришдал, билбил шехьдаз, пехил хьана нехишдал, куь пехил я ви репейрин нехишдал, азад чилин дамах я зи Самур ваз. Чи дередин абур я вун, абур я, чи дерибаш Самур я вун, Самур я. Лезги халкьдин меденивал ва эдебият вилик тухунин рекье авур еке кӀвалахрай, гзаф йисара гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугунай, и мукьвара шаир Къадир Рамазановаз Дагъустандин Республикадин культурадин лайихлу работник лагьай гьуьрметлу тӀварни ганва. Чна адаз и лайихлу тӀвар рикӀин сидкьидай мубаракзава. Чаз адахъ яргъи уьмуьр ва яратмишунин четин, амма баркаллу рекье цӀийи ва цӀийи агалкьунар хьана кӀанзава. Яб гунай куьнни сагърай, гьуьрметлу телевизордин тамашачияр. ИлисатӀи сасарвал паяр ва, гимишдихъ цӀарцӀар гудай къварар ва, палтусда гуьзел русар чаз хабар ва, мустулугъ майдан я Стамбул, вини пеле булах ава Стамбул, Стамбул.